Kayu alang Sügdüm Ari sa nongsu kong ka kayu alumana alang kayum ka ajen akyun holung diba liang ari kayu aket. Alang stala manyin kayum ka alumana sayim sayim machin olum kayum ka, kaduk nyalo cho alumana Sügdüm Ari ka hunun nang dibam. Shemana ko ya alang Sangye chong no, Guru Rinpoche chong no alumana cho ko lum dundet bama. Alang di nyingma lishu, lomde ngabja di ki thamala alumana lithon nyama. Kayu sa nam gyo ungo sa. Alang Orissa tugum ko alumana kayu sa, alang liang Sügdüm Ari re alumana ajen akyun so alum, yakshet alum, hunun nongshu alum, lithon nyama alumana, ya alang kayu Guru Rinpoche chong no, alang Sangye chong no alumana, khin no alumana chosu kong alumana, lilyat bama. Gon alum Sügdüm Ari sa, alum gon alumana sakching bare, gore go thozang yu shi shuma nang gore nare. Alang tazut ka nguk mu kong re, kayum ka, Sügdüm Ari ka gön tamik tamchen chong ka, kayu moro chong kayu, gön na ka alum kayu aket ading alum kayu bamthup tong mangin. Shemana go lin kayu liang ari nongsu nguk mu kong, adok anot la kayu, mudup mudup ba adok anot la alumana, lo do hurun nang di bam. Lomle liang Sügdüm Ari kayu tazut masing na, alumana so chong alum yekyong yekyong hunang bu, liang chong alum rut unon di bambu, kayu alumana alang liang Sügdüm Ari chong alumana ajen akyun bu kayu, mudup mudup uzang bu la, hunun nang di bambu ma. Lomde shuwa nen kayu Sügdüm Ari nongsu nguk mu kong kayum ka alumana aket ma bamthup na alumana, sayim sayim machin alumana dang matli chong la, alumana alum kaduk nyalo chong kayu, yakshet alum hunun nang di bam. Tugum tugum ka kayum ka gön kayu Sügdüm Ari nongsu bambu. Alang kayu moro na zezung no tamik tamchen gön alum kayum ka. Alang adok anot chong kayu mudup mudup no alumana zok se lat na zok se sani kong mo sho. Lomde Sügdüm Ari de stala. Alang aket muhun na stala kaduk duk kaduk alumana hurun nang chenye mo sho. Lomle liang Sügdüm Ari nongsu kayu gön gön la ka kayu alumana alang kayum ka katle sa uzang bu sa, tazut uzang bu sa hurun nang chenye kong mo sho. Sügdüm Ari nongsu kong ka alum, alang sa tazut, tatlo sa nyim, sanap nguk kong la, liang ari ka nguk mu kong de, alang ya Sangye na, Guru Rinpoche na alumana chosu kong ka lithon bu de thang zang do ye shemana go ne, alang da tazut nguk mu kong ne, gön la, uzang bu do hurun nang di bam ma. Gön na man kayu de, kayu bam ni bu tazut tet de kayu ne, ya alang kayu, alang Sangye chong ne, Guru Rinpoche chong, Chere ji chong alumana, kayu gön na satan ka, alum songkyop nang satan ka kayu. Sügdüm Ari nongsu kong bam ni bu song sambi thang ten chong satan ka alum, kayum ka songkyop gyop kendi nang satan ka kayu alumana cho ari chong kayu, songyan thum bu de kayu.